قلات ءِ رپورٹر امجد سلامی مارا تفصیلات دنتی۔ امجد، بتائیے گا کہ کب سے یہ احتجاج جاری ہے اور کیا اس وقت کیا صورتحال ہے؟ کیا مظاہرین سے کوئی مذاکرات کرنے کے لیے آیا ہے؟ جی بالکل۔ بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ، ٹرپنگ، آنکھ مچولی، وولٹیج میں کمی، ٹو فیز اور سوئی گیس کی بندش کے خلاف خواتین اور بچوں نے مڈوے کے مقام پر کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ کو بلاک کر دیا۔ اچھا، بتائیے گا امجد، بتائیے گا کہ کتنے گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے قلات میں؟ جی، قلات میں تقریباً 6 بجے بجلی آتی ہے، تو رات 11 بجے تک ان کی آنکھ مچولی جاری ہے، اور رات 11 بجے سے 1 بجے تک صرف بجلی برابر ہوتی ہے، اور صبح 8 بجے آتی ہے، 9 بجے جاتی ہے، دن بھر بجلی غائب ہے۔ اچھا، بتائیے گا امجد، چونکہ قلات عموماً سرد علاقہ ہے اور سردی وہاں زیادہ ہوتی ہے بنسبت بلوچستان کے دیگر ایریا سے، تو اس سخت سردی میں بھی گیس کی لوڈ شیڈنگ جاری ہے، گیس کی کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، قلات میں تقریباً 2005 کے بعد جو گیس کا ابتدا ہوا، اس کے بعد قلات کے عوام تقریباً 2023 شروع ہو گیا، آج تک کوئی گیس کی بو تک نہیں ہے قلات میں۔ اچھا، کتنے گھنٹے یہ احتجاج کر رہے ہیں؟ کب سے یہ احتجاج ان کا ہو رہا ہے اور کیا مذاکرات کرنے کے لیے ان کے پاس کوئی آیا ہے مظاہرین سے؟ جی، تقریباً 3، 4 دن پہلے جو ہمارے خواتین تھے، انہوں نے ڈپٹی کمشنر اور گیس انتظامیہ کو آگاہ بھی کیا تھا کہ ہمارے گیس اور بجلی کا مسئلہ حل کیا جائے۔ اگر حل نہیں کیا گیا تو اس کے خلاف ہم روڈ بلاک کریں گے۔ آج قلات کے تقریباً مختلف کلیوں سے خواتین، بچوں سمیت مین روڈ قومی شاہراہ کو بلاک کر دیا، جس کے بعد گیس انتظامیہ اور بجلی انتظامیہ نے ان سے مذاکرات کر کے 10 دن کی مہلت دے دی۔ اچھا، چونکہ یہ احتجاج جاری ہے، دونوں جانب روڈ کو بند کر دیا گیا ہے، تو کتنی گاڑیاں اس سے پھنسی ہوئی ہیں اور لوگوں کو کیا مشکلات درپیش ہیں؟ جی، قلات تو آپ کو پتہ ہے، قلات بہت سرد علاقہ ہے، یہاں نہ گیس کی سہولت ہے، نہ بجلی کی، بس ہمارا درگزر یہی دھوپ پہ ہوتا ہے۔ تو آج تقریباً 3 گھنٹے تک، 3 سے 2.5 گھنٹے تک میرے خیال روڈ بلاک ہوا۔ پھر اس کے بعد ایڈیشنل ایس ایچ او میر نذیر احمد عمرانی، ایس ایچ او قلات خدارحیم علیزئی صاحب ایس پی قلات کے حکم پر پہنچ گئے، جس کے بعد انہوں نے مذاکرات کر کے روڈ کو ہر قسم کے لیے ٹریفک کے لیے بحال کر دیا۔ ٹھیک ہے، امجد سلامی، بہت شکریہ تفصیلات دینے کے لیے۔ قلات ءِ رپورٹر امجد سلامی مارا تفصیلات دیگ ءَ کہ قلات ءَ لین ءُ گیس ءِ لوڈ شیڈنگ ءِ ہلاف ءَ کوئٹہ کراچی مزن دگ ءِ سرا کہ زہرشانی درشان کنگ بوتگ، زہرشانی کنوکانی تہا چک ءُ زالبولانی ہم مزنیں کساسے ہوار بوتگ، وہدے کہ مزن دگ ءِ دوہی نیمگ ءَ گاڑیانی دراجیں قطار لگتگ، چک ءُ زالبول اور اود ءِ کماشاں ہم اے زہرشانی ءَ ہوار بوتگ، مزنیں کساسے ءَ آیاناں روڈ ءَ اتکگاں ءُ سراپا احتجاج بوتگاں کہ قلات چونکہ سرد علاقہ گوشگ بیت، سرد ترین اود ءَ است، سخت سردی بیت اور قلات است، لین ءُ گیس ءِ لوڈ شیڈنگ ءَ مردماں بازیں جنجال درپیش آں، وہدے کہ ڈپٹی کمشنر ءُ سیالداری واکداراں گوں آیانی مذاکرات کنگ بوتگ اتاں تو اے احتجاج ختم کنگ بوتگ۔